Isor ga narba doyong anya biunga nulu laga beka, hoga mega gring ai lachi nga nulam chanyam nyika. Kristo lo anya buawang buru anyi barma, silo danyu nyo dega 28 diobar. Silo diobar ga igung gamgung gamla nga bapak so liki lupa. Rupu hunu hamla chingrim dumpo ham jaka sulo chingrim chinglar ham ya abiu tarine chinglar kitab lo gyotam do. Ngulu anya abiu hoga hingpu hingnyar luka Isor chingnyum muji do hebe kumna gan kitab agar aring cham alo gyotam do. Isor ga agam gamchar he koi jak ator pa hoga dumpo mangnam mam la ha ga mangsi namam chingrim do hebe gamla kujap anyi lo gyotam do. Nyatanyi aku Jisu nyi tau do hingpu hingnyar narba chaka sanggu nyiruam pai dobe hugu nakenge meri tarine. Ham darak tugung gamle Mark ga kitab agar lo gyotam do. Silo ga cho ga gamle nge nguluam gyo do. Chingrim chinglar si rupu hunu ham al lebo yapane. Hedlo ngulu chingrim chinglar ga aila chiam kuri nyi nguluam chinglar ga yaluam Isor ji do. Huku he Isor gulo ngulam nyangne asola jaktang nya nyi sangguam sangmu dobe saka kum do. Kujap anyi din so tepa do. Isor ga gamchar ator hoge kanyu nam ga lelo Hebrew nyi thonglungam darak Paul pui putali kido. Isor ga gamchar he tala nyonyi la nyuru sangdong pa. Pachi pasak arik bu riukre aing be nyi ki ga sangguam tua munyu do. Nyi ga sangguam roko ma, nyi ga anyikha hoga moru pala amkam hangkang rangtung do, nyi aku nyi jaktang Kristen sangmu do. Silo ga tugung gamle so, nyi aku Jisu gulo ha do. Hoga meam tau aku gyodo. Hingpu hinyar narba chaka sanggu nyiruam pai dobe hukna kenge me ritarine. Jisu gyorak game Moses ga dapo jipe namam apa to hoga hebe rito. Huku nyi he lorak pa. Me himi anyo luke huku dapo ham hagap apa la richa pane. Ho harak Jisu gyodo naga rima nam nguya aku jukchi mapa. Naga tangke taing nyatam guma hima nyi jicho ta hoga naga ngaga mangku be nga kokeng riba to. Huku nyi he mangdek la angyu pakune. Huku nyi he tangke taing lakta taseng riubik doge pane. Huku gube sibe rit pane. Hala darak Mark gyodi pri gyotam do. Nyatanyi he mangdek la angyu pakune he nyilo kam mege lakte tangke nyate lo mege ha nge la dumpo nge mangkyam la kyapgap ne me huku ge nyera abi be riku ne. Ho Jisu roik rochik la roker pane hoge ajing bu ata atam gyopa. Nyata riubik nyi gube donyi au lapang hati lo gelek dube hugu hede ahap anying achu tarine. Ho me ajing bu ata nge langngak mongak pekune. Hebe ma bede bulam Jisu leku ta gyodi ne. Sorgo lo nyata nyi he gelek dube adek aka tarine. Nyata nyi ge sorgo lo gelek nam ham ya semel le peksi silo anyik lo gelpik pang tarine. Huku darak nyi guluka Jisu nguya anyi kudo. Chobe mege nyate riubik doge ham kayu to. Hoge anyi pugusi mege ajing bu ata ngam gyodo nga kokeng angto nga mangku be riba to. Huku nyi he me ajing bu rito hepa jak Jisu manggi jak pane. Ngulu ching do Kristen dharmo si hepa huku ho nyi charki nge Jisu nyi nyipu nyipu be ajing pa. Huku nyi ham Jisu anya abyu pa hebe tugung gamle lo gyotam nam hebe kalam. Hoge mege angyu riku nyi me mangdek pa hebe kalam ngulu am Jisu anya abyu pa hoge me mangku be ngulu rima rinyi hoge rinyu ma be riri nyi me mangdek do. Kujo Jisu ge gungri gamcharam tenya lajo. Mege dapo jinamam apa lajo. Kujo mege mangku be rimnya lajo. Hoge meam anya abyu lajo.